Бур асыв. Республикаса шӧр юӧръяс «Талун» программаын. Студияын Ольга Ануфриева. Туялан комитет оз пан Ухтаса Заболотное инын мортлысь колясъяс аддзӧм кузя уголовнӧй делӧ. Лыяс казялісны, кор гаражъяс бердын нуӧдісны му уджъяс. Экспертъяс серти, куим юр лыясын аддзисны пуляысь розьяс. Но кутшӧм ружьеысь лыйлісны, абу тӧдса. Гуалӧмаӧсь 30 во сайын, но вермас лоны и мӧд кад. Тані коркӧ збыльмӧдлісны сӧвет кадся НКВД-лысь приговоръяс. Ӧткабалаяс серти, Заболотнӧйын коркӧ вӧвлӧма мыж вештан учреждение. Именно вот на Заболотном, скорее всего, содержали. Заболотнӧйын видзисны Печлагын пукалысьясӧс, кодъясӧс бӧрынджык лыйлісны. Чибьюын, стӧч лыдпасъяс серти, а вермас лоны Заболотнӧйын, лыйлісны 121 мортӧс. В 41-м году у нас вот есть документы, есть справки. Миян со эмӧсь документъяс, справкаяс. Мыйлакӧ сӧмын 37-ӧд да 41-ӧд вояс серти. Гижӧма: лыйлӧма, лыйлӧма. Ми весиг ог тӧдӧй, кодъяс тайӧ. Историкъяс содтӧны, сэки сутуга сайын пукалысьясӧс гуалісны пасъястӧг. Ставнас муысь перйисны 30-ысь унджык ордлы, кӧкъямыс кок чӧрлы да куим юрлы. Сэні жӧ аддзисны юрси да паськӧм. Тайӧ вӧлі апрельын. Ӧткымынъяс серти, вермас лоны, тайӧ криминальнӧй 90-ӧд вояслӧн йӧлӧга. Лыяс вылын посёлок йылысь «Настоящее время» телеканаллӧн выль передачаын юӧртіс Вадим Кондаков. «Тӧдтӧм Россия» цикл подулын сійӧ волӧс Кӧрткерӧсса Адзоромӧ, кӧні водзджык веськӧдлісны Локчимлаг лагерьясӧн. Репортёр тӧдмаліс, мыйӧн ӧні олӧны сэтчӧс олысьяс. Паськыдджыка Анастасия Тюрнина. Ютубын передачасӧ видзӧдісны 25 сюрс сайӧ морт. Мича да аслыспӧлӧс Коми Республикаӧ Вадим Кондаков воис, мед висьтавны Адзором посёлоклӧн история йылысь. Отсасис журналист да операторлы чужан му туялысь Анатолий Смилингис. Сійӧ и висьталіс Локчимлаг йылысь. НКВД-лӧн торъя лагерь паськӧдчыліс Лӧкчим ю берегын. Сылӧн шӧринӧн вӧлі Адзором, коді 80 во нин оз вермы вунӧдны лагерлысь сьӧд лунъяс. Здесь 1500 работников. Мый тані вӧлі? Лагерное управление? Да, збыль. Посёлокса олысьяскӧд программалӧн автор варовитӧ кокниа, сылы окота тӧдмавны быд морт, быд стрӧйба йылысь. И репортёр весиг шогавлӧ, оз кӧ веськав кытчӧкӧ. Медводдзаяс лыдын тӧдмасьӧ Мария Казакевичкӧд, сійӧ бура кутӧ тӧд вылас посёлоклысь лагерь кадся олӧм. Это очень тяжкие воспоминания. Тайӧ зэв сьӧкыд казьтылӧмъяс, Ен мед видзас ставнымӧс. Сійӧ кадӧ тайӧ муяс вылын мыждӧмаяс капуста да арбуз быдтывлісны, а тані вӧлі ыджыд аэродром. Лагерь, он не был необходим. Лагерлы татшӧм аэродромыс эз ков, но шуӧны, веськӧдлысьыс пӧ быд шойччан лунӧ Москваӧ ресторанӧ ветлӧма. Сідзкӧ, тайӧ ставыс сёрнитчӧм серти вӧлӧм вӧчӧма. Вера Кутькина 80-ӧд восянь олӧ лагерлӧн веськӧдлысьяслӧн керкаын. Стрӧйбаыс пӧ зэв зумыд. Потолок — это всё тех... Со тайӧ ставыс сійӧ кадсянь кольӧма, со тайӧ пӧтӧлӧкыс. Ветліс журналист и Адзоромлӧн пожӧма ягъясӧ, став гӧптаиныс — уна йӧзӧн гуалан шойна. Но сэні абу ни ӧти нима пӧв либӧ кулӧмлӧн номер. Медся шуштӧм кадръясыс передача помын, кулысьяслӧн лагеринын. Татчӧ ыстывлісны кувны вермытӧм мыжтӧмаясӧс. Морт колясъяс кок улын сюрӧны и талун на. Каждый год песок, ветер, дожди. Быд во лыа да тӧв эрдӧдӧны морт лыяс. Со тані позьӧ нин бара чукӧртны. Передачалӧн геройяс кужисны видзны нор да шуштӧм инлысь история. Висьталісны сы йылысь федеральнӧй каналлӧн эфирын. Ӧні Лӧкчимлаг йылысь тӧдӧны и «Неизвестная Россия» программа пыдди пуктысьяс. Анастасия Тюрнина, «Юрган» телеканал. Воркутаса Юршор мемориал дорын тӧрыт казьтылісны 53-ӧд воын артмӧм шог. Сэки Сталинлӧн кулӧм бӧрын мыж вештан лагерьясын котыртісны забастовкаяс. Воркутаса Речлагын сійӧ муніс кык вежон чӧж. Тані пукалісны быд пӧлӧс национальностьса 40 сюрс морт. Мыждӧмаяс эз веськавны амнистия улӧ Сталинлӧн кулӧм бӧрын. Зная, что уже виновник их бед Сталин умер. Кор йӧз тӧдмалісны, мый Сталин куліс, найӧ кутісны корны бырӧдны пасьысь номеръяс, дженьдӧдны уджалан лун, торйӧдны уголовникъясысь. Тайӧ вӧлі медшӧр корӧмыс. ГУЛАГлӧн власьт эз босьт корӧмъяс тӧд вылӧ. Кутісны мӧвпавны, кыдзи дугӧдны бунт. Август медводдза лунӧ заводитчис тыш. Доймалісны да пӧгибнитісны весиг найӧ, коді эз пырӧдчы забастовкаясӧ. Унаӧн пӧгибнитісны, сёысь унджык морт ранитчисны. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Лыйлӧмаясӧс гуалісны 29-ӧд номера шахтасянь неылын. Некымынӧс ӧтув шойнаын, мукӧдъясӧс торйӧн. Перестройка воясӧ «Мемориал» обществоӧ пырысьяс бурмӧдісны шойнасӧ. Бӧрынджык тані сувтӧдісны Воркутаса лагерьясын погибнитӧм литович, немеч, украинечьяслы памятникъяс. А талун тайӧ политическӧй репрессияяслы шӧр мемориальнӧй комплекс. Татчӧ волӧны оз сӧмын Комиысь, но и суйӧрсайысь. На пиын вӧвлӧм мыждӧмаяс да налӧн челядь. КГБ взял меня. КГБ босьтіс менӧ. Военнӧй трибунал мыждіс 25 во кежлӧ. Ме татчӧ вола коймӧдысь нин, да кӧсъя, медым миян челядь тӧдісны, мый тані вӧлі. Суйӧрсайса журналист Ив Мага снимайтіс Воркуталӧн история йылысь видеорепортаж. 10 воысь унджык нин сійӧ уджалӧ торъя корреспондентӧн Швейцарияса общественнӧй телевидение да радио вылын. Россияса МИД-ын аккредитация серти сійӧ воис Воркутаӧ кӧр видзысьлӧн лунӧ, медым снимайтны сюжетъяс, а тайӧ вӧлі тӧвнас. Сэтчӧс гид нуӧдӧ вӧвлытӧм экскурсия шог инъясті. История йылысь миян сюжетын. Войвылын став сиктъяс артмылісны лагерьясысь. Воркутаса медводдза олысьясӧн лоины шахта стрӧитысьяс. Мы сейчас стоим на руинах этого первого поселка Воркута, который был создан в 37-м году, а статус города Воркута получила только в 43-м году. Тайӧ жыръясын нуӧдісны допросъяс. Казьтыштны кӧ война йылысь фильмъяс, йӧзӧс быд ногыс пытайтісны. А бӧрас, медым нинӧм эз инды та вылӧ, камераяссӧ тыртлісны ёгӧн да кисьтавлісны бетонӧн. Это все сопоставляется по воспоминаниям заключенных. То есть сейчас уже их осталось очень мало, ну а когда-то они в 70-х, 90-х годах рассказывали об этом. Я бы не хотела находиться в этом здании. Мне сейчас в нем жутко находиться. Вот. Ну и понимая о том, что здесь люди, наверное, и погибали, и страдали, я считаю, что историю этих времен забывать нельзя. Эту историю нужно и рассказывать, и показывать. Для чего? Для того, чтобы она не повторялась. Сьӧкыдлунъяс йылысь казьтыштӧ Юршор шойна. Комплекс кыптіс 53-ӧд воын политзаключённӧйяслӧн забастовка бӧрын. Найӧ корисны кокньӧдыштны оласног, выльпӧв видлавны делӧяс, но бастуйтысьясӧс лыйлісны. В отдельном лагерном пункте была дана команда на расстрел заключенных. И единовременно было расстреляно 53 человека, ранено 123, из них тяжело раненые были, которые впоследствии умирали. Вот. Хоронили на этом кладбище, 1 августа произошел расстрел, а хоронили только 6-го числа. Воркута — это холод за ворот, память прошлого прожитых лет. Тайӧ ыджыд керка местаын водзті сулаліс йӧзлӧн врагъяслы лагерь. Верӧсыслы кӧ сетлісны ыджыд срок, гӧтырсӧ да челядьыс тшӧтш ыстылісны лагерӧ. Мыждӧмаяс пиысь пӧшти ставныс кольччылісны Воркутаын. На лыдын Анна Васильевна Крикун. Сійӧс арестуйтісны 43-ӧд воын. Пришел военный мужчина и женщина. И говорят: «Придите вот по такому-то адресу». Раз вызывают, пришли, это надо идти. Я пошла и больше, говорит, не вышла. Через несколько дней маму. Мы тут там в жилом доме находились. Потом нас отправили в Курск. И гнали нас пешком, а это 66 километров. Военнӧй трибунал мыждіс нылӧс 15 во кежлӧ. 46-ӧд воын сійӧ веськаліс Воркутаӧ. Куим во уджаліс шахта вылын, а сэсся мӧдӧдісны кӧрт туй стрӧитны. А мне 24 года было, я в Воркуту приехала. А я скажу, тяжелее всего и условия хуже, это на лесной промышленности. Говорят, будешь работать, не замерзнешь, начальство говорило. Вот так. Может быть, и то, что я, как говорится, такая была выносливая, у меня закалка была, я же спортом занималась в молодости. Может, и это помогло, может, Бог помог. В Бога я верила, что это бабка приучила. Талун том Анна Крикунлӧн портрет ӧшалӧ «Город на севере России» школалӧн музейын. Тані мыждӧмаяслӧн кӧлуй, оружие, кодӧн видзисны дзескыдінын пукалысьясӧс. Есть уникальный экспонат. Это ремень, который прошел финскую войну, прошел Великую Отечественную войну, и потом этот офицер оказался в ГУЛАГе. И вот этот ремень с ним отбывал и срок здесь. Воркута пыр муніс уна сюрс морт. Но карын абу ни ӧти музей, кӧні эськӧ вӧлі петкӧдлӧма ставнас сӧвман туйвизьыс, кымын мортлысь олӧмсӧ нуис да кыдзи сувтіс кок вылӧ войвыв кытш сай. «Ренова» овмӧсъяслӧн котыр кутысь Евгений Ольховик да «Т Плюс» энергохолдингӧн юрнуӧдысь Борис Вайнзихерӧс ёрд лэдзис гортса арест улӧ август витӧд да квайтӧд лунъясӧдз. Найӧс арестуйтлісны Комиын вӧвлӧм веськӧдлысьяслы взяткаяс сетӧмысь. Кыдзи юӧртісны Москваса Басманнӧй ёрдлӧн пресс-службаын, та йылысь корисны дорйысьяс. Казьтыштам, шоныдӧн вогмӧдысьясӧс кутісны кольӧм вося сентябрын. Следствие серти, коррупция нюжаліс 2007-ӧд — 2014-ӧд воясӧдз. Некод на пиысь асьсӧ оз лыддьы мыжаӧн. Коймӧд фигурант, «Вымпелкомын» вӧвлӧм веськӧдлысь Михаил Слободин, пышйис суйӧр сайӧ. Отсалӧй вермытӧмаяслы вуджны шогмытӧм оланінысь. Татшӧм корӧмӧн шыӧдчис миян редакция Койгорт районса инвалидъяслӧн обществоӧн веськӧдлысь. Сэтчӧс водзмӧстчысь морт тӧждысьӧ вермытӧма челядя кык семья понда. Ӧтиыс нэм чӧж виччысис кӧсйысьлӧм патера. А кор кагаыс быдмис, личӧдъяс вошисны. Мӧдыслы оланін сетісны, но сарай кодьӧс. Когда по весне у нас тут снег тает, понятно, что на крышу все боятся залазить, да? Но тут все по проводке, у нас все это вежливо, все это стекает. Тут постоянный у нас вот потоп всемирный. Керка стеныс киссян вӧйын, розя вевт да джодж. Та дорӧ Мария Копыцина велаліс нин. Выль оланін йылысь мӧвпалӧ кага чужтӧмсянь. Сылӧн пиыс оз кыв ни оз сёрнит. Чередын сулалісны, кытчӧдз зонкалы эз тыр 18 арӧс. А та бӧрын налӧн личӧдыс эз ло. Но ань оз сетчы. Ӧні ветлӧ чинаяслӧн кабинетъясӧд, медым керкасӧ шуисны аварийнӧйӧн, а олысьясӧс вуджӧдісны. Кодкӧ эз кут виччысьны выль жыръяс, муніс выльлаӧ овны. Керкаын эм сӧмын би, сэсся нинӧм абу. Васӧ босьтӧны орчча керкаысь, шонтӧны жыръяс обогревательӧн. Она вот так была, эта печка, когда мы в этот дом зашли. Вот за 20 лет у нас вот эти уже два кирпича, это называется, что не белёные, не мазанные, вот мы их при ремонте стали вот подбеливать. Потихоньку, потихоньку уже вот на два кирпича дом осел у нас полностью. Ну и, следовательно, у нас печка рушится. Пиыслы личӧд оланпас серти, дерт, эм. Тайӧ 19 метра, но вермасны найӧ судзӧдны, ань оз тӧд. Стабильно раз в год иду, узнаю. Быд во юася, мый патеракӧд, кымын колис виччысьны. Колян во вӧлі витӧдӧн, а таво тӧдмалі, мый чередыс эз вӧрзьы. Деньгасӧ абу юклӧмаӧсь колян во льготникъяс вылӧ. Неважӧн тӧдмалісны, налӧн керкаыс оз лыддьыссьы муниципальнӧйӧн. 12-ӧд воын ёрд шуис стрӧйбасӧ кӧзяинтӧмӧн. Районлы колӧ вӧлі босьтны сійӧс ас бордӧ, но ӧнӧдз уджъяс эз помавны. Олысьясӧс эскӧдӧны, мый квайт тӧлысь мысти воас татчӧ комиссия, коді и донъялас керкасӧ. Лестница. Вот мы вчера ходили, фотографировали. Поскыс киссьӧ, тӧрыт фотографируйтім ставсӧ, а ӧд гӧгӧр вермытӧмаяс олӧны, кодкӧ весиг ветлыны оз вермы, а пӧжар кӧ лоас. Юлия Титова быдтӧ ДЦП-ӧн висьысь кагаӧс. Сылы эськӧ юкисны оланін, ортсысяньыс керкаыс зэв мича, но кор ань пырис патера пытшкас, падмис. Я пришла в это жильё, первое, что делала, это меня оттолкнул запах, который там был. Ме пыри патераӧ и кылі тшын дук. Ме повзи сэтшӧма, ставыс сьӧд, йиджӧма стенъясыс. Ӧти стен дзикӧдз вӧлі вежӧнсьӧма. Чинаяс вӧзйисны нывлы вӧчны ремонт ас вынъясӧн. Но сы вылӧ колӧ уна сьӧм, колӧ вежны ӧшиньяс, джоджъяс, весиг пачсӧ колӧ тэчны выльӧс. Вӧвлӧм олысьыс тэчалӧма сы улӧ дозъяс, медым эз киссьы. Прокуратура весиг ныв дор, но ставыс весьшӧрӧ на. По требованию прокуратуры Койгородского района, значит, проводится. Койгортса прокуратура кутӧ дӧзьӧр вылын, кыдзи мунӧны уджъяс, кымынӧ донъялісны найӧс. Смета вынсьӧдӧм бӧрын кутам видлавны ӧдъяс, уджаланінъяс. Кымын сьӧм кутасны юкны миянлы, сідзи и ремонт кутам нуӧдны. Висьтавны стӧч кад йылысь сьӧкыд. Ставыс мыджсьӧ сьӧмӧ. Сиктӧн веськӧдлысь содтіс, прӧстмас кӧ кутшӧмкӧ оланін, нывлы сійӧс пыр жӧ сетасны. Но татшӧмыс районын шоча овлӧ, сідзкӧ, виччысьны выль жыръяс, вермас лоны, ковмас дыр на. Татьяна Супряткина, Таисия Жакова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Койгорт район. Ми водзӧ нуӧдам «Отсав кагалы» уджтас, кӧні юӧртам челядь йылысь, кодъяслы ёна колӧ тіян отсӧг. Тайӧысь ми висьталам Наргиз Уганова йылысь. 14 арӧса нывка майшасьӧ шоча паныдасьлысь висьӧмӧн. Бобувлӧн синдром шусьӧ. Тайӧ кор быд инмӧдчӧм — вывті чорыд дой. Кагасӧ эновтӧмаӧсь бать-мамыс чужӧм бӧрас пыр жӧ. Нывка ачыс велӧдчӧма тышкасьны висьӧмкӧд да дорйыны асьсӧ мукӧдъяс водзын, кодъяс тешитчӧны сы вылын висьӧм вӧснаыс. Константин Куратов стӧчмӧдас. Тані, «Чайка» лагерын, Наргиза мӧд вежон нин. Дерт, абу курорт, но и абу гажтӧм. На дискотеку хожу. Что делаешь на дискотеке? Слушаю музыку. А танцы? Танцую немного. Рам, авъя да кывзысьысь. Нывкаӧс быдтісны чорыда. 14 во чӧжыс оліс челядьӧс видзан керкаясын. Бать-мамыс, Узбекистанысь гозъя, вӧлі кольӧмаӧсь кагукӧс уличаын лабич вылын, кор тӧдмалӧмаӧсь сьӧкыд нёрпалӧм йылысь. Тайӧ висьӧмлысь помкаяс абу на туялӧмаӧсь. Тӧдса сӧмын, мый оз позь песны лысьӧм, сёйны цитрус, фруктъяс да юмов тор. Да быд лун колӧ гартчыны бинтӧн. Сійӧ видзӧ кучик выль доймалӧмъясысь да сетӧ позянлун бурдны важъяслы. Наргиза важӧн нин велӧдчӧма ставсӧ вӧчны ачыс. Из Санкт-Петербурга мне приезжают врачи. Врачи приезжают, привозят мне необходимые медикаменты. Я смотрю их потом, то, что надо мне, я беру и обрабатываюсь ими. Ну, мне очень привычно с этой болезнью. Привыкла с детства. Дерт, овлӧ забеднӧ, кор челядь нерсьӧны да сералӧны, мый абу мукӧд кодь. А водзын бара на сьӧкыдлун. Выль челядь видзан керка. Наш детский дом закрывают, так не хочется переезжать в другой. Там опять меня будут, наверное, обзывать, всё такое, разное, короче. Я не хочу в другой детский дом. Кад кежлӧ нывкаӧс овмӧдісны Католиков нима интернатӧ. Сэтчӧ мунас лагерын смена помасьӧм бӧрын. Дерт, Наргизакӧд мунасны и тӧдса челядь да ёртъяс. Но сійӧ зэв ёна полӧ выль тӧдмасьӧмъясысь, а юрас вевтӧм мӧвп, мед эськӧ тайӧ шӧйтӧмыс помасис, аддзыны семья да кывны дзик на тӧдтӧм мелілун. Добрые, хорошие родители, ну, которые помогают, заботятся обо мне как воспитатели, подсказывают мне, что в трудную минуту придут на помощь. Она идет на контакты со всеми. Наргиза зэв шань ныв. Сійӧ локтӧ воча быдӧн дорӧ. Пемӧсъясӧс радейтӧ. Сы вӧсна пӧди, мый найӧ сійӧс оз дзерӧдны. Неважӧн на нывка пырӧдчыліс «День ангела» федеральнӧй проектӧ. Телепрограмма отсалӧ Россия пасьталаысь челядьӧс видзан керкаясын быдтасъяслы. На лыдын вӧліс и Наргиза. Сійӧ медводдзаысь видліс оз, сьыліс «Айова» котыркӧд кык сьыланкыв да весиг паськӧдіс Петербургысь ӧти пос. Со тадзи овлӧ. Став кӧсйӧм пӧртчӧны олӧмӧ здукӧн. Сӧмын ӧти вӧт век на эз збыльмы. Константин Куратов, Александр Головина, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал. Республикаса ветеранъяслӧн котырын веськӧдлысь Людмила Жукова Минздрав петкӧдлысьяскӧд нуӧдісны проверка ӧткымын бурдӧдчанінын. Сёрни мунӧ емдінса, сыктывдінса да сыктывкарсаяс йылысь. Казялісны ӧткымын торкалӧмъяс. Со шуам, ӧткымынлаын оз тырмыны диабетикъяслы тестъяс, антибиотикъяс, весиг медицинскӧй спирт. А ӧти участковӧй больничаын дугдісны вӧчны ЭКГ. Помасис кардиография улӧ кабалаыс. Есть проблемы и с записью к врачам через регистратуру. Мытшӧдъяс эмӧсь регистратураӧ гижсигӧн. Районъясын миян тшӧктӧны гижсьыны интернет пыр, а кытысь 90 арӧсаяслы интернетыс? Тайӧ юалӧмсӧ колӧ видлавны, медым позис гижсьыны телепон пыр. Жукова казьтыштіс, вермытӧмъясӧс да ветеранъясӧс бурдӧдӧм президентлӧн торъя дӧзьӧр улын. Та вӧсна став мытшӧд колӧ венны ӧдйӧ. Та кындзи сувтлісны торйӧн олӧмаяслӧн прӧст кад коллялӧм вылын. Эм окотитысьяс пырӧдчыны спорт олӧмӧ. Шуам, Комилӧн ветеранъяслӧн спартакиадаӧ быд во пырӧдчӧны 400 морт. Август 18-ӧдсянь 21-ӧд лунӧдз Финн-йӧгра этнопаркысь гӧсьтъяс да Ыб сиктын олысьяс вермасны аддзыны вунӧдны позьтӧм лоӧмтор. Сэні медводдзаысь мунас «Живой воздух» войтыр костса фестиваль. А кольӧм субӧтаӧ тайӧ гаж кежлӧ дасьтысигмоз сынӧдті лэбалысьяс волісны Сыктывдін районса Кӧччойягӧ. Татчӧс «Мечта» гожся лагерын челядь вермисны кыпӧдчыны енэжӧ аэростат вылын. Качӧдчӧмъяс да пуксьӧмъяс аддзис Сергей Туркин. Аэронавтъяс дасьтӧны колана кӧлуй, крепитӧны гезъяс, видлалӧны, ставыс-ӧ лючки корзинаын да биару сетан аппаратын. Сэсся перйӧны аэростатлысь ӧжӧдсӧ, медым тыртны сійӧс пӧсь сынӧдӧн. Регыд шар лоас дась, позьӧ сетны старт. И со енэжӧ медводдза кайӧм. Повтӧм лэбалысьяс лыдын и миян оператор. Шарыс кыпӧдчӧ оз вылӧ, пожӧмъясысь неуна вылӧджык. Но весиг та вылна кайӧмыс ёна воис сьӧлӧм вылӧ и корзинаын пукалысьяслы, и му вылын видзӧдысьяслы. Лагерын шойччысь Женя Тумановлы шар вылын лэбалӧм мойдын кодь. Шемӧсмӧдана техникасӧ сійӧ аддзӧ олӧмын медводдзаысь. Шуӧ, неуна повзи пӧ сӧмын енэжӧ кыпӧдчӧм дырйи. А бӧрынджык ставыс лои бур. Ӧні зонка кӧсйӧ ачыс лоны аэронавтӧн. Это очень классно. Тайӧ вӧлі зэв лӧсьыд. Кор кыпӧдчан енэжӧ, гӧгӧрвоан паськыдлун, аддзан йӧзӧс, кодъяс сулалӧны му вылын. Женялысь кывъяс подулалӧ и республикаын сынӧдын медшӧр лэбалысь Павел Холод. Верстьӧяс полӧны пӧ енэжӧ кыпӧдчӧмысь челядьысь ёнджыка. Пасъям, Павел Васильевичлӧн челядь нуӧдӧны сылысь уджсӧ водзӧ. Александр да Егор пиясныс да Дарья нылыс тшӧтш пилотъяс. Нималана лэбалысь висьталіс тшӧтш и матыстчысь гаж йылысь, кодӧс нуӧдасны августын Ыб сиктын. Мы приглашаем сюда 10 команд из разных регионов России. Ми корам татчӧ 10 котыр Россиялӧн быд регионысь, медым найӧ тані лэбалісны, петкӧдлісны йӧзлы, кыдзи мунӧны ордйысьӧмъяс. Миян эм и ордйысян торъяс, медым йӧзыс ас синмӧн аддзисны, кыдз лэбалӧ техника рультӧг да двигательтӧг. Кыдзи висьталіс лагерӧн веськӧдлысьӧс вежысь Юлия Ганова, гажӧдан программаыс налӧн зэв озыр. Ӧнія коймӧд сменалӧн экологическӧй нырвизь. Лагерын уджалӧны 11 кружок, нуӧдӧны быдсяма тематическӧй гажъяс. Шуам, регыд «Мечтаын» торъя конкурсын донъяласны вожатӧйяслысь удж. А сынӧдті лэбалысьяс тані тшӧкыд гӧсьтъяс. У нас в лагере проходит это каждую смену уже далеко не первый год. Миян лагерын тайӧ овлӧ быд смена дырйи, абу медводдзаысь. Тайӧ гажӧн ми сетам позянлун быд кар-районысь челядьлы ас синмӧн аддзывны сынӧд шаръяс да видлыны лэбавны. Тайӧ лоӧмтор, кодӧс челядь виччысьӧны быд смена дырйи. Аэронавтъяскӧд паныдасьлӧм лои ставныслы ыджыд козинӧн. Челядьлӧн нюмъяс тайӧс бура петкӧдлісны. Сергей Туркин, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Мырпом чукӧртан сезон мунӧ тыр ӧдӧн. Тусь позьӧ нин ньӧбны кӧнсюрӧ котыртӧм ичӧт рынокъяс вылын юркарын. Медся уна войвыв вотӧс Сыктывкарӧ вайӧны матысса районъясысь: Сыктывдін, Кӧрткерӧс да Кулӧмдінысь. Таво мырпомыс уна, но посни. 10 час асыв. Кӧрт туй вокзал дорын ярмарка паськӧдчӧма. Быд сикас вотӧс позьӧ ньӧбны, медӧдйӧ мырпом разалӧ. Уже всю продала. Всю уже продали? Да. А вот осталась последняя. Вотӧсыс Кӧрткерӧс, Сыктывдін районъясысь, а видзӧдан да, нинӧмӧн оз и торъявны. Это еще не совсем зрелая, а это уже, видите, сок пустила, уже это все. И это уже собираешь чистую. Она уже вот соединяется вот этих вот. И сразу же чистая собирается. Эту вот еще чистить надо, и надо зрывать будет. Юркар шӧрын эм нӧшта ӧткымын места, кӧні вотӧс вузалӧны. Габов площадь вылын мырпом асывсянь уна куйлӧ. Вузалӧны кык-куим литра дозъясын. Ее так-то много, но она мелкая. Мелкая, да? Вот ходить надо выбирать. Ну, местами мелкая, местами крупная, смотря где берешь. На сухом болоте мелкая, на сыром крупная. Донъясыс торъялӧны жӧ. Ӧти литраысь 300 шайт корӧны, но тайӧ весавтӧм кӧ мырпом. 500 шайт сувтас весалӧм вотӧс. Ньӧбасьысьяс оз торгуйтчыны, тӧдӧны, кутшӧм сьӧкыд чукӧртныс. Она же, если спела, она оседает. Знаешь, как тяжело вынести, когда на трясинах идешь? По трясине идешь и думаешь, туда упадешь или прямо сможешь пройти. У нас дома в деревне, в Усть-Куломском районе, три трясины, так я не пойду за морошкой никогда. Колян вояс дорысь донъяс абу вежсьӧмаӧсь. А зачем сидеть здесь? Мырпомлӧн ӧти стӧкан — во кежлӧ витамин. Тадзи коралӧны ньӧбасьысьясӧс быд асыв вотӧс вузалысьяс. Нӧшта найӧ висьталӧны, мый войвыв ягӧдаяс пӧ томмӧдӧ мортӧс да дорйӧ быд сикас висьӧмысь. Светлана Некрасова, Любовь Лапина, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал. Тӧрыт «Юрган» вылын петіс «Ме тані ола» выль проект. Сійӧ сиӧма йӧзлы, кодъяс уджалӧны да кыпӧдӧны сиктъяс, водзмӧстчӧны спортын да наукаын. Тайӧ йӧзыс вӧчӧны республикалысь история. Ме надейтча, мый тайӧ проектсӧ босьтчасны олӧмӧ пӧртны и мукӧд газет-журналъяс, и электроннӧй СМИ. Сы вӧсна мый Комиын олысьяслы быть колӧ тӧдны тайӧ йӧз йылысь, кодъяс олӧны татӧн, миянкӧд орччӧн, и вӧчӧны ставсӧ, медым миян республиканым лоис нӧшта на вынаджык. Проект пансьӧ республика лун водзын. Роликъясын миян нималана землякъяслӧн портретъяс. Геройяс лыдын менам уджъёрт, журналист Александр Пивкин. Веськалі кӧ сэтчӧ, мен аслым окота шуны йӧзыслы, мыйла ме тані ола, мыйла ме некытчӧ эг мун и мый менӧ тані кутӧ. И ме сія жӧ кадӧ кӧсъя тӧдмавны, а мыйла найӧ, и рочьяс, и комияс, и ещӧ мукӧдъяс да, тані олӧны. Мый найӧс тані вӧчис, мый найӧс тані кутӧ. И мен зэв ёна окота тӧдмавны, ӧткодявны аслам мӧвпкӧд. Гашкӧ, мыйкӧ найӧ интереснӧйтор висьталасны, мый йылысь ме ачым на ог тӧд. И ме чайта, сы вӧсна тайӧ проектыс лоӧ интереснӧй телезрительяслы. Проектсӧ мӧвпалӧны збыльмӧдны водзӧ. Ӧд медся ыджыд озырлуныс миян республикалӧн — тайӧ йӧз, кодъяс радейтӧны чужан му. Медбӧрын казьтышта, коді эз удит видзӧдны миянлысь петас, пыр вермас тайӧс вӧчны «Юрган» тшупӧдлӧн сайт вылын либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр. Корӧм серти видеофункция отсӧгӧн. Та вылын ставыс, аддзысьлытӧдз.